Mwandzo muryango wa 5. Kiki ndo chuo cha madzina ga vizhazi zha Adamu. Siku Mulungu arihomuumba Adamu, wamuumba kwa muhalanowe. Akiumba mulume na muche, na akiahasa. Arihogonya kuaumba, akiaiha anadamu. Adamu arihokala adzaishi miaka 130, wamuzhala mwana ariyekala adzahalana naye, akimwiha Sethi. Baada ya kumuzhala Sethi, Adamu waishi miaka 800, akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Adamu, zere ni miaka 930, gonya akifa. Sethi arihokala ana miaka 105, wamuzhala Enoshi. Baada ya Sethi kumuzhala Enoshi, waishi miaka 807, na akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Sethi, zere ni miaka 912, gonya akifa. Enoshi arihokala na miaka 90, wamuzhala K'enani. Baada ya kumuzhala K'enani, Enoshi waishi miaka 815, akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Enoshi, zere ni miaka 905, gonya akifa. K'enani arihokala ana miaka 70, wamuzhala Mahalaleli. Baada ya kumuzhala Mahalaleli, K'enani waishi miaka 840, akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi K'enani, zere ni miaka 910, gonya akifa. Mahalaleli arihokala ana miaka 65, wamuzhala Jaredi. Baada ya kumuzhala Jaredi, Mahalaleli waishi miaka 830, akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Mahalaleli, zere ni miaka 895, gonya akifa. Jaredi arihokala ana miaka 162, wamuzhala Enoko. Baada ya kumuzhala Enoko, Jaredi waishi miaka 800, akizhala ana a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Jaredi, zere ni miaka 962, gonya akifa. Enoko arihokala ana miaka 65, wamuzhala Methusela. Baada ya kumuzhala Methusela, Enoko wamuthuwa Mulungu miaka 300, na akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Enoko, zere ni miaka 365. Enoko wamuthuwa Mulungu, naye k'aonekere kaheri, kwa kukala Mulungu wamuhala. Methusela arihokala ana miaka 187, wamuzhala Lameki. Baada ya kumuzhala Lameki, Methusela waishi miaka 780, na akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Methusela, zere ni miaka 969, gonya akifa. Lameki arihokala ana miaka 182, wamuzhala mwana wa kilume, akimwiha Nuhu, na akiamba, "Yuyu nde andefufariji kahi za kazi zehu, na mavune ga mikono yehu gandigorefwa ni yo ts'i ariyoilani Bwana." Baada ya Lameki kumuzhala Nuhu, waishi miaka 595, na akizhala ana angine a kiche na a kilume. Siku zosi arizoishi Lameki, zere ni miaka 777, gonya akifa. Nuhu arihokala ana miaka 500, wamuzhala Shemu, Hamu na Jafeti. Ni hayo tu.